الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, гетген жума гюн, я шу гюнлерде гелгенге гёре, шу межитни ачылывунда ортакъчылыкъ этгенлени эсгерип, шолагъа дуалар этмек арив гёрдюк. Муна, арагъа гирмесек болмай эди, неге тюгюл эсе, шу гюнлери де гелип де къалгъан эди. Шону эсгерейик. Олар тартгъан къыйынны къадрин билейик деп айтып. Гьали энни шу Рамазан айны тамам эте туруп, Рамазан айны тамам эте туруп, къардашларым, Рамазан айда адам болмай къалгъан оразаларын эсгерме сюемен. Ва, мисал учун, сапаргъа чыкъгъанда адам оразасын ачды буса, яда буса авруп бир нече гюн оразасын ачды буса, шоланы гьукмусу нечик бола? Оразаны тутмай, артгъа багъып теберип турагъан адамны гьалы нечик бола? Шоланы эсгерме сюемен. Рамазан ай гетгени учун, къардашларым, Рамазан айны, Аллагьу Таала берген уллу къонагъы эди. Шону тийишли кюйде ибадат булан, таравигь булан, ораза булан, асыл гьалда ораза булан оьтгердик буса биз, Аллагь къабул этсин деп айтып берип, шуну Аллагьдан тилесек тюгюл эсе, дагъы зат къалмай бизге. Амма адам уллу гиши буса, яда къарт къатын буса, яда буса ораза тутмагъан адам буса, яда кюйсюз болгъан эди буса, гьар кимни бир тюрлю гьаллары бола адамланы. Мисал учун, адам шулай сапарда оразаны ачгъан эди буса, шу адам не этмеге тарыкъ? Гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа тёлеп къоймагъа тарыкъ. Бир кафарат да чыгъармай, бир зат да этмей. Амма адам авруй эди буса, узрусуз, дагъы узру булан оразаны ачгъан эди буса, жагьил адам, ораза тутуп болагъан адам эди, амма бир нече гюн оразаны ачма борчлу болду буса авруп, шу адам гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа шону тёлеп къутулмагъа тарыкъ. Дагъы тёлеп къутулмагъа тарыкъ. Эгер де шону тёлемейли, бирдагъы йыл Рамазан ай гирмеге къойса, шу тёлемек борч болагъанда йимик, шогъар шону бир шулай бир къошувуч, 600 грамм будай, Шафии мазгьапгъа гёре, заманында тёлемеген деп чыгъармагъа да борчлу бола. Шону йимик, мисал учун, яшны ичиреген къатын яда яшгъа токътагъан къатын гиши оразаны тутма болмай эди буса, шо яшдан къутулду буса, яшны тапды буса, дагъы шу огъар гелген узру да тайды буса, шону гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа тёлеп къоймагъа тарыкъ. Яш учун ачгъан эди буса, фидия да чыгъармагъа тарыкъ, шо мен айтагъан 600 граммны. Гьали энни йыллар булан оразаны тутмай турагъан адамны гьалы нечик болмагъа тарыкъ? Шулай бир-эки гюнге яда Аллагьу Таала берген узру булан авруп, шулай къалгъан адамны да Аллагьу Таала шулай штраф, фидия деп айталар. Фидияны бизге перевод этсек, штраф. Къоду сала буса Аллагьу Таала шулай адамгъа, дагъы заманында шону тутмай деп айтып берип, бир йылны гетме къойду деп, шо ораза тутмайгъан, бир де ораза тутмайгъан адамны гьалы Аллагь ягъында бек бузукъдур. Гьатта шо ораза тутмайгъан адам шо ислам динни беш де рукнусундан бирисин юрютмейген адамдыр. Шолай адам тез эс тапмагъа тарыкъдыр. Шо огъар Аллагьу Таала берген Рамазан айланы да, сыйлы гюнлени де бажармай къоллап, агьа, олар шариатда базар гюн не гюндюр, жума гюн не гюндюр, айырып билмей, жума гюн, агьа, Аллагьу Таала берген гюн сыйлы жумагъа гелер йимик, оьнге гюнлерден айрылагъанын билмей, агьа, Рамазан ай айланып гелди, муну айырып билмей, муна шулай бир гьайван хасиятлар булан турагъан адамдыр. Шариат бу алгъан заманда. Аллагьу Таала огъар бир инсан этип гьакъыл берген буса. Мисал, къардашларым, арабызда бар буса, ораза тутмай къалгъанлар, яда буса биз билегенлер, шолагъа: «Эй, къардаш, булай тургъан учун пайда ёкъ. Барасан чы, сенден де кёп яхшылар да, арив савлугъу болгъанлар да оьзюню заманы гелген заманда бу дюньядан гете. Муну кафаратларын чыгъармасанг да кюй ёкъ, муну оразаларын тёлемесенг де кюй ёкъ», — деп айтып, шуланы эс тапдырмагъа тарыкъбыз, къардашларым, сиз де, биз де, бары да бусурманлар да. Сонг, дагъы адам ораза тутмай къалып, эгер де Аллагьгъа инана, но тек ораза тутмай къалды буса, шо адамны оразасын оьзюню шондан сонг къалгъан тувра уланы, къызы, къызыны къызы, уланыны къызы, уланыны уланы дегенлей, оьзюню къардашы тёлеп тутса да ярай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, эгер де о адам Аллагьгъа инанагъан адам эди буса, капир адамныкин тёлеп болмай. Амма бусурман адам тек оьзюню заиплигинден, иманыны осаллыгъындан оразаны тутмай эди. Намаз къыла эди, жумагъа геле эди, ораза тутмай эди. Шолай адамны, шолай Аллагьгъа инанагъан, тек шо оразагъа бакъгъан якъдан оьзю бираз осал адамны, шо гечинип къалды буса, эгер де шо адам, бугъар эки ёл бар, эки ёл бар. Биринчиси, шону адамы бола, мен ният этдим шону мени атамы яда анамы яда уллатамы шолай къалгъан оразасын тёлеп тутмагъа, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп, шолай тутмакъ бир. Экинчиси, шону тутулмай къалгъан оразасыны орнуна шолай шариат булан оьзюню къалгъан малы, тарика деп айта, оьзюнден сонг къалгъан малына, эгер де шолай малы бар буса, 600 грамм ашлыкъны, Шафии мазгьапгъа гёре, яда 2 кило ашлыкъны багьасын, Абу Гьанифа мазгьапгъа гёре, шону акъчалатып бере буса, шолай чыгъармакъ борчдур. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип бир адам айтгъан: «Я Расулаллагь, инна умми матат ва алайгьа савму шагьрин». «Я Расулаллагь, мени анам гечинип къалды, — деп айта, — ва ону уьстюнде оьзю тутма бола-бола туруп тутмай къалгъан бир ай оразасы да бар. Афа акъдигьи, мен шо анамны орнуна шо оразаны тёлеп тутайыммы?» — деп сорагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къала: «Наам, фа дайнуллагьи агьакъкъу ан юкъда». Тут, дур, озокъда, тутмасанг боламы дагъы деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ва Аллагьны ягъындагъы борчланы тёлемек, тюзлемек адамлагъа бакъгъан якъдагъы борчлардан эсе де алдындыр, бирев тийишлидир», — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо адамгъа. Ят адам тутма да ярай шолай адамны оразасын, тек яда шо, мен шолай тутуп болмай къалдым оразаны, мени орнума тутарсан деп васият этген буса о адам, яда буса о гечинген заманда о адамны валилери, варислери, артындан къалгъан уланы, къызындан изну алып тутма да ярай. Шолай атанг мени оьвлюмде дура эди, къурдашымда дура эди, шону шолай къалгъан оразаларын тёлеме сюе эдим, ихтияр беремисен деп ихтияр алып, олардан ихтияр булан тёлемеге де ярай шариат булан. Шу да бирде этилинмесе, шолар кафаратын чыгъармагъа борч боладыр шо къалгъан оьлюню варис оьзюню малындан пайлагъынча. Гьали, къардашларым, шу къысгъача Рамазан ай булан байлавлу иш эди. Гьали гелейик бизин аслу ишлерибизге. Рамазан ай бизге гелген бек уллу сыйлы къонакъ эди. Аллагьу Таала кёп йыллар, кёп йыллар Рамазан айны бизге къаршыламагъа тавфикъ этсин Аллагь, къардашларым. Гьали биз гелебиз бизин шу Рамазан ай гелгинчеги алдынгъы гьалыбызгъа, положениебизге. Олтура эдик шу межитни ремонтларына гиришмеге деп, сиз, биз барыбыз да, бары да бусурман къардашларыбыз да шогъар арив къурулгъан кюйде эдик. Шогъар багъып бир настроениебиз де гётерилген кюйде. Шо гьалны къайтарма сюемен, къардашларым, шулай гелтирме сюемен. Шо гьалгъа жамаатны онгарма сюемен къайтарып. Неге десегиз, бизин ишлерибиз башланды. Шо биз айтагъан вакътилер де гелди. Сиз, биз къаравуллайгъан, Рамазан ай да гетди, сыйлы къонакъ да. Сонг дагъы биз олар шуну эте эдик, ону эте эдик деген ишлени гёз алгъа тутгъан, бузагъайын бузуп, тизегъайын тизмеге заманлар гелди, къардашлар. О саялы сиз де белсенгенсиздир, биз де белсенгенбиз. Дагъы гетген жумадан берли бери янгъа багъып индемей де турмадыкъ. Шу межитни арт абзаргъа багъып чыгъып къарарсыз, бир интересге, шунда юрюлюп турагъан ишлеге. Шунда бир-бир ишлер де бузулуп, шуну ола намаз жувунагъан ерни заливать этип, шуну уже кюлчюлерине салып, шулай ишлер юрюлюп тура. Сонг да, къардашларым, бизин гёз алгъа тутгъан ишлерибиздендир шулай. Гёз алгъа тутгъан ишлерибиздендир шулай. Шо намаз жувунагъан ерибиз бизин бу межитни ичине, онда-мунда булар булан байлавлу тюгюл. О айрыча юрюлюп туражакъ. О гечесини булан айрыча юрюлюп туражакъ оьзюню иши. Шогъар гелген шунда усталарыбыз да бар. Аллагь рази болсун, Аллагь оьзлеге. Дагъы Аллагь учун ишлейбиз деп гелген шу оьзюню сёзюнде туруп усталар бар. Дагъы шо усталагъа да, къардашларым, усталагъа да, гьали бир ишде гьар ким оьзюню бир къолундан гелеген ишлени этмеге тарыкъ. Гьали бир-бир адам бола, гьа, шолай гелип усталар Аллагь учун ишлей. Гьа, уста тюгюл адам, агьа, бир затын бузамуса, ортакъчылыкъ этип бола межитни ичинде. Къатын гиши буса, агьа, гелип, ва, я, шу усталагъа, Аллагь учун ишлей шулар. Яда буса шунда бир хабар деп айта межитде. Мени къолумдан гелген бир садагъа этейим гьали деп, чюрю биширип боламысан, пиццалар этип боламысан, не этип боласан? Сен эргиши тюгюлсен, къатын гишисен. Сени къолунгдан эргиши иш чыкъмай. Амма къатын гиши, ба, я, шуну ашатайым гьали, шунда жамаат доланып тура деп шолай. Уллу къатын гиши буса, уьйде зувгьан тартып турагъан. Ба, къара, тангала межитде бир къабула деп айта. Шогъар пенсиямдан берейим гьали, Аллагь учун садагъа болсун гьали, шу халкъгъа деп айтып берип, гьар ким оьзюню къолундан гелеген кёмекни этеген заман гелди, къардашлар. Сач этген заман. Муна бу дюнюбюз межитни арив, биринчи гюн окъ гелип, арив дагъы этейим гьали деп, биринчи баш берип, Расул, Аллагь рази болгъур, агьлюсю булан ойлашып, усталаны бир гюн ашатды. Шолай гьар ким оьзюню къолундан гелеген ишлени этмеге ярай. Гьали шуну тартибин айтма сюедим, къардашларым, сизге. Биз гьали шу жумаланы бираз къысгъартмагъа борчлу болажакъбыз. Жумаланы къысгъартмагъа борчлу болажакъбыз. Нечик? Гьали алда йимик эркин насигьат этип, сагьатлар булан мунда сёйлеме болмасбыз. Биз ремонтный положениеде болажакъбыз гьалиден сонг, къардашларым, шу гелеген жумалардан башлап. Бу жумадан айтып къойсакъ да ярай, ремонтный положениеде болажакъ. Ремонтный положение межитде ремонт юрюлмейген заманда йимик болмай. Ола халланы о янгъа гёчюрме тюшежек, бу янгъа гёчюрме тюшежек, экинчи къатланы бузма тюшежек. О саялы халланы экстренно яйып, жума къылып къойма тюшежек. О саялы алда йимик, гьар парахат, аякъ гийимлени де чечип, нетип деп айтып берип, шу затгъа онгарылмайлы биз. Агьа, межитни ичи жума гюн нечик болуп къалма да бола, шогъар гёре кюйленип къаларбыз деп айтып берип, шунда гелген заманда да тез жуманы къылып гетеген кюйде. Айтма тарыкъ затны, шундай информацияны, объявленияланы да этип, тез жуманы къылып гетеген кюйде, муна шу кюйленмеге тюшежек бизге. Дагъы шу ишге, муна Татагьажи, как прораб йимик, Аллагь рази болсун, Ислам агъай да булан бирче къуршалгъанлар шулар, башчылыкъ этип юрютюп тура, биринчи гюнден башлап. Планларыбыз шолай, эсгере тураман, нечик, не зат, нечик этап булан этежекбиз, Аллагь буюрса, шунда. Биринчи шо намаз жувунагъан ер юрюлюп тура. Шону булан параллельно, Аллагь буюрса, тангала билкъа этип, шу экинчи къат балконлар бузулажакъ. Тангала. Дагъы экинчи этилинеген иш болажакъ шунда шу балконланы къуюп тёкмек. Балконланы ишин этмек. Неге тюгюл эсе, полдан этсек бир башлап, сонг балконлагъа гетирилинеген, экинчи къат гетирилинеген, ондагъы бутларыбыз бар. Бу бутлар гётермей ондагъы о бетонну, затны. Шу бутлар да бузулмайгъан кюйде, бутун бутланы артында армированный шу затлар да булан, Аллагь буюрса, шу тумбалар чыгъып, оьрге багъып, колонналар да болуп, шону ригеллер де булан экинчи къатны, шо чайкъалагъан затын тайдырып, ону экинчи къатны башын бузуп да къарагъанбыз, къардашларым, шу капитальный ремонт этип, эгер де шу межитге гире бусакъ биз, шону бу сагьат къоюп къоймагъа ярамай бизге. Шу этилинеген зат этилинеген 100 йыл, 50 йылгъа гёз алгъа тутуп, шону эте болгъандан сонг, жамият да бизден де бек къуршалгъандан сонг, шугъар шу межитни, Аллагь буюрса, шу полундан башлап пуркъасына ерли этип чыкъмагъа тарыкъбыз. Иншааллагь. Межитни ичинде этилинеген ишни биринчиси болажакъ, Аллагь буюрса, шу экинчи къатны заливать этежекбиз. Шону заливать этмек учун шу бу сагьат сиз гёреген бутланы артында прораблар бизге берген задача, шу артында шону усиливать этип, армированный шулай колонналар гетежек оьрге багъып, сонг ригеллер де булан шу экинчи къат бетон булан, армировка булан заливать этилинежек экинчи къат. Шо экинчи къат къатды, бегиди деген заманда, экинчи къат бегиди, агьа, шону уьстюне адам гётерилсе де ярай деген заманда, бизге, къардашларым, шу жумаланы экинчи къатда къылып, шу тюпдеги полну этежекбиз. Иншааллагь, шу тюпдеги полну, Аллагь буюрса, шугъар чыгъажакъбыз, шуну савлай этмеге деп. Шу полну этип битип, пуркъалагъа чыгъажакъбыз. Сонг шуну шу дагъы облицовка этербиз, нетербиз деген, обшивка этербиз, арив гёрюнеген кюйде этербиз, шу батареяланы да яшырып деген эдик, планларыбыз шолай, къардашларыбыз. О саялы дагъы тангалагъа, Аллагь буюрса, тангалагъа. Мунда магъа сорайгъанлар бар эди, сёйлейгенлер бар эди. Гьусейн гьажи, биз шу межитни башлагъан заманда именно ремонтуна ортакъчылыкъ этме сюебиз. Дагъы сонг материал гелтирип берме сюебиз дегенлер бар эди. Материал гелтирип берме сюе бусагъыз, уже биз бир затны, арматураны сатып алып турабыз. 1 тонна арматура нече гьали, Абдулла? 50 минг манат. Ола, мен 1 тоннагъа акъча берме сюемен. Муна, яда буса, муна арматура, муна акъчасы сизге, гелтирип шону, шунда арматур тёкгенни сюемен, мен атымдан деп айтып айтсагъыз, Къазанышда бардыр, Абдулгьажи биле, дагъы да ерлер бардыр. Шунда бизге кёп зат, янгыз шу экинчи къатлагъа нечесе тонналар булан арматур гетежек, тюп янын санамагъан заманда. Дагъы шолай ортакъчылыкъ этме сюеген адам бар буса. Дагъы ола шолай ортакъчылыкъ этмеге болмай, жамият нечакъы бола буса да, кёмек этген адамлар да бар, садагъа этген адамлар да бар. Шолай адамлагъа шолай билдире турабыз, къарагъыз гьали, къардашларым. Шо экинчи къатны биз заливать этмек учун, шо бутланы артында не бар, тюбюнде не бар? Тюбюнде не бар? Шо полланы да бузма тюшежекбиз. Тангала тюгюл, тангала усталарыбыз гелеген жума, гелеген жума, гележек жума. Гелеген жума тюгюл, къачан усталарыбыз геле буса, шо замангъа биз шону тюплерин де бузуп, сиз олтургъан ерлени, шо балконланы тюплерин барын да бузма тюшежекбиз, уьст янын бузгъандай. Тангала бузмайбыз о тюп янланы. Тангала бузабыз, Аллагь буюрса, шу балконланы. О саялы тангалагъа билкъаны билдире турабыз, къардашларым. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагьил алиййил азим. Дагъы кёп сёйлеп тургъан учун пайда ёкъ. Тангаладан башлап, Аллагь буюрса, шу экинчи къатны пурхалары бузулажакъ, балконлары бузулажакъ. Шонда бар уьстюнде хали, халча, ястукъ, не зат. Шунда сиз гёресиз, къарагъыз гьали, ястукълар бар, къапайлар бар, зувгьаллар бар, не затлар бар. Шунда бизге тангала тарыкъ, Аллагь буюрса, къатынгишилер де тангала тарыкъ, эргишилер де. Дагъы башлап айтайым эргишилени гьакъындан: эргишилер шунда тангала билкъагъа не зат гелтирмеге тарыкъ? Эргишилер гелтирмеге тарыкъ шо экинчи къатдагъы тахталаны бузмакъ учун ломлар тарыкъ, сонг гвоздодёрлар тарыкъ, келпетлер тарыкъ, чёгюч тарыкъ, дагъы плоскогубцы тарыкъ дегенлей, шо тахтаны бир арлатып чыгъарып, опалубкагъа, затгъа къоллап, негьакъ акъчаланы чыгъарып турмай, гелтирип мунда тахтаны гез, тувра, оьзюню тахталары болгъандан сонг, шону межитни акъчасын негьакъ чыгъармайлы, шоланы барысын да, экинчи къатны чечип алып, шону аккуратный кюйде ола чыгъарып мыхын да, шунда салабыз шо материалны, усталар опалубкагъа тарыкъмуса, опалубкагъа, башгъа затгъа тарыкъмуса, башгъа затгъа къоллап болар йимик. Шондан сонг шону бир нече ерлерде бар, булайына барып токътагъан рельслери, шоланы тайдырма тарыкъ, тюбюндеги затланы тайдырма тарыкъ, къатынгишилеге кёмек этме тарыкъ. Къатынгишилени аслу иши недир? Шундагъы шо халилени, шо экинчи къатдан башлап, къардашларым, аккуратный этип, ташлап къоймай, чычкъанлар талар йимик, гьар ким берген межитге савап болсун деп айтып берип, шоланы сибирип, дагъы сибирткилер булан тазалап шону, мадрасаны экинчи къатына, тюбюндеги къатгъа салсакъ, базлар дересибизге геле, сен ону къум тартып, зай этип, нечакъы къала, не эте белгисиз ону, халилени масъаласын сонг чечербиз. Бу сагьатгъа буса, къардашларым, шо бизге тарыкъ, шо халилени арив этдирип, шундан чаны-неси булан алып бармайлы, силкип, тазалап, шону сибирип, къатынгишилер шонда тангала гелсе сагьат 9-гъа, билдиригиз уьйдеги къатынлагъа да, къардашларым, шолар гелип шунда ортакъчылыкъ этсин, шону ташып-ташып жагьиллер берер, шундан чыгъарарбыз, тайдырарбыз, лишний затны барысын да, чанг басар йимик затланы барысын да тайдырып, шунда мадрасагъа салажакъбыз экинчи къатгъа тангала халилени, Аллагь буюрса. Аллагь буюрса. О саялы ола пылесослар булан гелсе де ярай къатынгишилер. Сонг сибирткилер, обязательно къатынгишиге сибирткилер тарыкъ, тряпкалар тарыкъ, педралар тарыкъ. Къатынгишилер гьали шу бир мен айтгъан затгъа, шулай сыпатлагъанокъ билгендир къатынгиши ол не зат булан айланма тарыкъ, нетме тарыкъ экенни. О саялы Аллагь учун чакъырып этебиз къатынлагъа да, эренлеге де, къардашларым. Шуну кёп иш бар мунда. Бир гюн шо тюп къалып, шо экинчи къатланы тазалап, биз усталагъа сёйлешгенбиз экинчи къатгъа да. Усталагъа сёйлешгенбиз тюп къатлагъа да. Усталагъа да энни бу пурхалагъа етише туруп, шо экинчи къатны этегенлер этеми, башгъалар этеми, ону да, шо ишни эте туруп, шолар булан да бир затгъа гелербиз деп эсибизге геле. Амма артдагъы усталарыбыз уже гелип ишлеп тура, къардашларым. Усталар да сюйген де болмай. Бир дагъы заты бола, къардашларым, муну акъча берип этдирип, мейли, булай этдирип къойма ярамаймы деп айтып берип, булай ойлашып къойма да бола адамлар. Да, сени, мени булай абзарыбыз буса о, гиччи ер буса, ону биз билкъа булан этейик, не зат булан этейик. Амма ола экинчи къатны бузуп, шу авараланы да этип, бек этебиз, гележекге гёз алда тутуп этебиз деп бир толланы эте бусакъ биз, ону биз билеген, бажарагъан адамлагъа бермесек, бажарылмай. Муна мисал. Гьали Агъачкъала болуп, башгъа ерлер болуп, шулай оьзюбюз этебиз деп этип бир, шо поллар ахырда да адамны кёп геле, зай эте, оьзлер билген кюйде этип, ахырда да шо оюлма башлагъан заманда бир профессиональный группа бар Магьачкъалада, шо Доргелиникин этди, шонда барып къарадыкъ ишине, полларын биз. Шолар Агъачкъаланикин этди, шолай бир мекенли адамлагъа шуну арматурда этди, салдырып, шунда мекенли этмеге деп, муна таталар да булан, шулай ёлдашлар да булан ойлашып турабыз. Жамаат шону, Аллагь буюрса, шогъар ола сиз берген акъчалар да бар. Гьалиден сонг эсиме геле, муну хоталап йиберген заманда, мен де этейим, мен де этейим деп чыгъагъанлар да кёп бола. Дагъы шо ёлдашлар да, Аллагь буюрса, шуну этербиз деп айтып берип, муна Юнус-гьажиден башлап, дагъы шу ковролинни беремен деген ёлдашлар да, оьзлени барысы да сёзюнде, къардашларым, шуну биз оьзюбюз, бойнубузгъа алгъан затны оьзюбюз этежекбиз. Сонг да ола шу жамаатдан аз-маз къуллукълар тарыкъ болгъан заманда, халланы онда ташып, башгъа затны этип, шу жамаатда эринмеси, шугъар гьар заман этилинеген зат тюгюл. Сизин эсигизде болсун, мен гьалиден бир-эки айлар алда айтгъан хабар, ола бир уллу пача, оьзюню атын да къоюп, межит къургъанман деп айтып айтгъан заманда, ахырда кимни атындан болду о межит? Ола шо гьайванлагъа сув берген къатынгишини сёзю Аллагь ягъында шо этген къуллугъу артыкъ болуп токътады. О саялы бир адам гелтирип бир миллион берме бола, беш миллион берме бола, амма мени шолай онгайым да ёкъ буса, бу сагьат шогъар чыгъарып акъча бермеге, нетмеге, агьа, межитни бир къуллугъу деген заманда атылып туруп, мен болажакъман шонда деп айтып берип, болагъан къуллугъун шунда усталар, сварщиклер айтгъанда йимик, шо ишлеринде биз табулсакъ, жамаат, шо Аллагь ягъында да, адамлар ягъында да, иншааллагь, унутулмас къуллукъ болажакъ. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь. Амин. Дагъы кёп узатмайым, къардашларым, бу жумадан башлап шулай къысгъартып юрюрбюз. Дагъы тангала 9-гъа болагъанлар. Эргишилер уллу жагьил болуп, сонг къатынгишилер шу халилени ону-муну онгарып, сыпкъырып, тазалап, мадрасагъа гийирегенге, эренлер буса экинчи къатны балконну бузагъангъа, сизин барыгъызны да къаравуллайбыз. Аллагьу Таала шу бизин башлай турагъан ремонтларыбызны арив битдирип, арив оьзюбюзде бир татывлукъ кюйде ишлеп, шуну иш гёрсетип, шу Аллагьны уьюн арив бир къарагъан заманда адам сукъланар йимик, ахырда да олай ишлеп битген заманда ибадат булан да толтуруп шуну, арив ичине гирмеге, бизге арив намазлар къылма, жумалар къылмагъа Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Дагъы жаназалар.